Azul fell-awen, azul akk i wigad i ɣ-d-ittwalin. Isem-iw Kamal Mustafa, d anelmad deg uɣerbaz unnig n tsenselkimt, l'École nationale supérieure d'informatique. Xedmeɣ asenfar n taggara n tɣuri ɣef uɛqal n taɣect i teqbaylit. Isenfaren icban wigi mačči d ayen i d-innulfan ass-agi, ttilin-d si zik, abeɛda di tutlayin timeqqranin, di teglizit, di trumit, di tlalmanit s waṭas. D acu kan, tikkelt-agi, asenfar i d-wwiɣ, nekk akked d wigad akk yellan deffir-i, ama d iwiziwen n Common Voice, ama d tasbeddit n Mozilla, nexdem asenfar icban wigad-agi i teqbaylit. D acu-t, ittemma, i umdan akkagi, i menwala, d acu i d lmeɛna-s? Ma ad as-thedreḍ i tmacint, neɣ i tilifun, neɣ i uselkim, ad yeɛqel acu akkenni i d as-tenniḍ. Nezmer ad nesseqdec anagraw icban wagi deg unadi s yimesli, s tṛumit qqaren-as la recherche vocale, asendeh s yimesli, les commandes vocales. Nezmer daɣenni ad d-nadder la saisie vocale, ittemma, un document akka, mafaweḍ d kečč ad t-yarun neɣ d kemm ad t-yarun s unasiw, s le clavier, ad as-thedreḍ, ad as-tmesliḍ srid, dɣa ad yaru. Wannect-agi daɣenni s teqbaylit. Nezmer daɣen ad nesseqdec asenfar-agi di les sous-titres automatiques. Ittemma amdan di la vidéo, ma yella ad d-ihedder s teqbaylit, zemren ad d-ffɣen les sous-titres automatiquement ddaw la vidéo-nni, mebla ma yella d albaɛḍ i ten-yuran. D acu i d ul n usenfar-agi? Ittemma ad tgeḍ des relations gar yimesli, gar des phonèmes, qqaren des phonèmes, ittemma des sons, akked yisekkilen, les lettres, neɣ les syllabes. Acu ara ixedmen la relation-agi, neɣ ara yeqqnen, ara icudden gar yimeslayen akked d isekkilen, c'est le réseau de neurones-agi. S wacu? S les techniques de deep learning, de machine learning. D acu kan, akken ad txedmeḍ deep learning, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ tagrumma n yisefka meqqret, c'est-à-dire une base de données neɣ une banque de données massive. Nekk sqedceɣ ugar n 250 000 n tefyar, plus de 250 000 phrases. Lemmer mačči d annect-agi, le réseau de neurones-inek ur yezmir ara ad ilmed aṭas n tɣawsiwin, ur yezmir ad ilmed tutlayt-nni. Dɣa, simmal nessawi aṭas n yisefka, simmal le réseau de neurones-nni ilmed ugar. Donc, plus on a de données, plus le réseau de neurones va apprendre mieux. Isefka-agi newwi-ten-id seg usenfar n Common Voice. Common Voice, c'est une plateforme, d asenfar i texdem tesbeddit n Mozilla. Ad ak-d-yettak tifyar, syin amdan, amdan menwala, win i s-ihwan, yezmer ad yessekles taɣect-is, ad d-iqqar tifyar-nni. Common Voice ad tent-yessekles i wakken sya ar zdat ad nesɛu tafyirt, ad nesɛu amek i tt-id-sneṭqen yimdanen. Umbeɛd, simmal i nettawi aṭas n tefyar am tigad-agi, aṭas n yiseklas am igad-agi, ad tent-nesseqdec, nekkni i ixeddmen akk di l'informatique, di tsenselkimt, ad ten-nesseqdec i wakken ad d-nessufeɣ anagraw n uɛqal n yimesli. 260 n yisragen i sxedmeɣ, les 260 heures d'enregistrement i sqedceɣ, ssawḍent ssufɣent-d anagraw yettɛeqqal ddeqs n wayen ad as-tiniḍ. D acu kan, nezmer ad t-nesnerni nnig wannect-agi, limer ad nessiweḍ 1200 n yisragen, 1200 heures d'enregistrement di Common Voice. Nekk ad d-greɣ tiɣri i yimdanen irkelli, iqbayliyen anda ma llan, dagi neɣ di tmura nniḍen, ad ttikkin di Common Voice, deg usenfar n Common Voice. Wigad daɣenni i yessnen ad arun taqbaylit akken iwata, zemren daɣenni ad ruḥen ɣer la plateforme n Sentence Collector i wakken ad arun dinna tifyar ara d-yefk syin ɣer zdat Common Voice i yimdanen i wakken ad tent-skelsen. Imdanen, mi ara sseklasen di Common Voice, ilaq ad mmeslayen akken i ttmeslayen deg uxxam-nsen, ad heddren akken heddren taqbaylit di temnaḍt-nsen neɣ deg yixxamen-nsen. Neẓra yakk d akken di teqbaylit llan wigad i heddren s la, akka am nekkini, ma tḥessem-d si sgelli, s la i heddreɣ. Llan wigad i heddren s la, llan wigad i heddren s ya, llan yimdanen heddren s ɛa, ad d-sneṭqen s ɛa, llan wiyaḍ ur heddren ara s ɛa, ur t-id-ssenṭaqen ara. Yella wi yeqqaren axxam-agi, wayeḍ iqqar axxam-aki, wayeḍ iqqar axxam-agini. Awi-d kan timeslayin yarkelli, neɣ s trumit les dialectes neɣ les accents n teqbaylit, ad d-ddun yarkelli deg usekles n tefyar di Common Voice. Asenfar n Common Voice ur yettnadi ara i wakken ad nesɛu une forme standard n teqbaylit, nettnadi ad nesɛu yakk timeslayin n teqbaylit. Llan yimdanen heddren s leɛqel, llan wiyaḍ ttɣawalen, win iheddren s tɣawla ad iɣiwel, win iheddren s leɛqel neɣ d imsetḥi ad ihder s leɛqel. Daɣen nessaram ad ttikkin yimdanen am umeqqran, am umecṭuḥ, am yirgazen, am tlawin. A wi yufan imdanen ad sḥercen ula d arraw-nsen, ad ruḥen ad skelsen, ad d-ɣren tifyar, ad tent-skelsen, i wakken s uzekka anagraw ara d-nessufeɣ n uɛqal n yimesli ad yettɛaqal imesli, ama d agrud i s-ihedren neɣ d argaz, d amɣar, d tameṭṭut, d taqcict, yusa-d seg usammar, seg umalu, seg ugafa, seg unẓul, ihedder s la neɣ s ya, ihedder s ɛa neɣ ala. A wi yufan lɛebd ad yili d ilelli deg wamek ihedder, i wakken anagraw-nni sya ar zdat ad ilmed yarkelli timeslayin n teqbaylit. Nessaram inelmaden n tesdawiyin, wid iqqaren informatique, ad d-fken afus n tallelt, ula d nitni ad ttekkin deg isenfaren-agi, ad xedmen deg wayen ara yesnernin taqbaylit i wakken ad taẓ ar zdat. Mačči kan s tsekla, s la littérature, neɣ s yisefra, neɣ s umezgun, neɣ i tzemreḍ ad d-tesbeddeḍ tutlayt. Tasenselkimt, l'informatique, daɣenni tezmer ad d-tawi azal-is deg usnerni n tutlayt. Af annect-a, tanemmirt i wigad akk i iqeddcen di Common Voice, tanemmirt i wigad i iqeddcen di Sentence Collector, tanemmirt i wigad i ixeddmen deg usideg i tutlayt taqbaylit, wigad i iqeddcen di Tatoeba. Ad snemmreɣ akk wigad i wumi teɛǧeb tikti-agi neɣ anagraw-agi, wigad i yessufɣen awal, wigad i yessawḍen tiɣri-nneɣ, akked wigad i iferḥen s leqdic-agi. Awal-iw n taggara, taqbaylit tezmer ad tesɛu amkan gar tutlayin nniḍen deg umaḍal amiḍan.